Уадыз ара йбжьоу, Рамазан? Ара уагӏа йрыбжьара, sekiz-dokuz. А, мачӏ векма? От 7 до 9 километров. Ауахъ абаза кытдза Уадына гвымлокӏта йхӏырпшуа. Ашӏара апны йалырцӏауа, йалырхуа ашӏа рчпауа, Рамазан. Адгьылква зегь ачӏвйа йалырцӏауа? Мыхъа, гвадз къарпситӏ закӏ, башкъа закӏ гьрымам. Ахъаз ашӏа йауи, субхӏаналлах. Гвадз. Амма тыркула йсхӏвушын, yeşil арса, mercimek рхӏвитӏ. Mercimek къарпситӏ занызан. Mercimek, чечевица. Гвадз мачӏкӏ. Мачӏ, щарда йгьаздыным ауи. Абан işte tüm йыртдза ахъазла ауи? Йыртдза ахъаз, ауаса йгьыртиуам. Сада йыртдза ахъаз. Гвадз, mercimek. Абар акыт. Йагьа арахъвква рыртуа кырбич. Анала йалагитӏта, ара арса йалацитӏ. Абар ауыщтала чква итапӏ. Ара апны чква йхьыз Даутызма? Мкӏва йшпакӏвыз йхьыз? Давут. Башкъа, зачем? Абар чква Даут йуатра, барыгьи дызда йызчӏву, дурума йызчӏву? İkisi dram. Сара йыздырквауа схӏвапӏ. Ужвы хӏцауа? Хӏцауа Хӏапатызма мкӏва? Хӏапатызма? Мустафа Ардын Хӏапатызма? Ama кӏарайума.